ป๋าแอ่ว ล้านนาเมืองหนาว กับข่าวใส่ไข่ หาดเขากะโหลก หาดสามร้อยยอด ประจวบคีรีขันธ์ นับกำเก่านึก ตึกถ่าตรงหมาย ตัดต๋อนลงลาย งว้ายหลังลาหัน แต่ต้องยั้งคืน ยอมขืนกำมั่น ใค่หื้อ ได้ปานล่วงลอย เมื่อนี้เฒ่าสา ต้องมาฮ่ำจ๊อย ขับขานข่าวซอยยืนนาน ได้มีข่าวเรื่องนึ่ง 101 ละ ก็หัวทีว่าจะแป๋งข่าวบันทึกไว้นี้สัก 100 เรื่องก็ยั้งละอี้นา แต่มาลักกึ๊ดคนเดียวว่า น่าจะสืบสานอย่างตี้ตั้งใจ๋ไว้ และเป๋นก๋านฝึกสมองป้องกั๋นอัลไซเมอร์แด่ ก็เลยขอขืนกำอี้เต๊อะ ขอต่อไปเรื่อยๆ เนาะ อิมัง มิจฉา อธิฏฐานัง ปัญจุ ทัฏฐาลาปิ ขอคงบ่เหนียงเนาะ ป้อสาจะอู้กำเมียงหื้อใก้เคียงกับฮากเหง้าโยน โยนกนาคพันธุ์ สิงหนวัติ เจียงแสน ดั้งเดิมแต๊ๆ เลยอี้นา คือคนเมียงบ้านป้อสานี่บ่นิยมใจ๊สระเอือกั๋น สระเอียไม้เกียเนาะ ง่ายดี เมียงดี และก็ต๋ามอักษรธรรมล้านนา ฉบับตี้ครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิ้นมีและใจ๊เป๋นกำเมียงแต๊ๆ ป้อสาเซาะผ่อก็บ่หันใจ๊ชอช้าง ชอชิงเลยนะ บ่ออกเสียงควบกล้ำ พลาดแคล้วแก้วกล้า ก็ออกว่ากาดแก้วแก้วก้าไปเลย กำว่าปราบ เถิงแม้ว่าจะเข้าโฮงแล้ว ก็ตึงบ่ออกเสียงว่าปราบ ก็ออกว่าผาบ หรือปาบอี้เลย ฮ้องเณรว่าพะ บ่ใจ้พระ บ่มีรอเรือลัวลิ้น ป้อสาว่ารอเรือก็หามาบังคับใจ๊อู้กั๋นเป๋นแต๊เป๋นว่าเมื่อ 60 ปี๋ตี้แล้วนี้บ่ดาย ก๋านออกเสียงรอเรือเป๋นเรื่องราวใหญ่โต ในโฮงเฮียนเมื่อนั้น เมื่อป้อสาเป๋นละอ่อน ครูหื้อฝึกออกเสียงว่ารอเรือ ตี้หน้าห้อง ก็กั้นกั๋นเกิ่ม เอือก็ยากเสี้ยงตี้ละ ซ้ำหื้อมาลัวลิ้นแหม ก็ตึงน้ำหูน้ำต๋ากั๋นละ เต็มที เมื่อนั้นใผตังใดก็ตึงลัวลิ้นบ่จ้างเนาะ และเผื่อว่ากั๋นคนสมัยฟัง จะได้ตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ เป๋นอย่างใด หยังอู้อย่างอี้ สมัยก่อนเปิ้นว่าอี้แต๊กะ ก็จะได้ถกถามสืบหาเก๊าเหง้าฮากเขียตี้แต๊กั๋น แต่บางเตื้อปอก็พยายามลัวลิ้น หรือว่าควบกล้ำกำเคือ สูญไปพ่องแล้วนะ คึดีปี๋ไท้ ลุกไก๋มาหัน น้ำใสเมืองปราณ นั้นเหลือแดนด้าว ประจวบแป๊ใจ๋ ป๋าจายปานเจ้า ภาคใต้บ้านเฮามากน้ำ ตี้ลดพดเถิง อี้ตึงเลิศล้ำ เหมาะแสนจื่นซ่ำดีแยง อีพีนี้ก็พิเศษแหมละ ก็เอาเรื่องตังใต้มาใส่ไข่เป๋นกำเมียงผ่อ ทะเลปราณบุรี และสามร้อยยอด เมืองตากอากาศ ประจวบคีรีขันธ์ ติดตางเป๋งฟ้า ตัดต๋าต่อแสง เจ๊าสายต๋อนแลง แว้งในลมหัน คลื่นเข้าหะหอย ไปก้อยเฮียงปาน รอบต้อมจอมปานแตบตบ เปือกล้อน ค้อนต่ำ ปอต่ำแกบกบ เก็ดขาวกอบข้างหิมยาย สะเหลียงซอยร้อย ปัดหอยวางลาย ซ่อนสุมซ่อนซาย ไว้ก่องแนวนี้ ตี้หาดทราย ลมปั๊ดน้ำเยียะหื้อเกิดคลื่น คลื่นก็ปั๊ดม้วนปั่นเม็ดทรายและเปือกหอย สัตว์ไปมาเหมือนฮ่อนเหิงแยกทรายหยาบทรายละเอียด แยกกากเปือกหอยและเศษสิ่งต่างๆ ไปเรียงเป๋นแนวไว้ตี้ชายหาด โดยเฉพาะเปือกหอย ก็เสน่ห์จากคลื่นนี่ละ เลยมีผู้คนมาแอ่วผ่อกั๋น เขียนเข้าตึกทองหลาฟองลงอี้ ตั้งต้อมค่อนขี่ส่ำซะ คลื่นม้วนปั่นเกลียว วนเดียวห่ำฮะ เสมือนนึ่งบ้ารุนแรง ปัดตึงบ่ล้า ย้อนหา มีแสง เจ๊าแผวต๋อนแลง ฟ้าแป๋งลมได้ ก็ยังว่าละ บ่เกยหลับ ฟู่ๆ ซ่าๆ หมดคืนหมดวัน จะว่ามีสงบ แต่ก็ยังดิ้นอยู่เหมือนกั๋น ผู้คนมาแอ่วก็ตี้หาดดังๆ นั้นก็ตึงบ่ขาด ช่วงเสาร์อาติ๊ดและเทศกาลแขวนฮ้าย ทึดๆ เท่าๆ เลย ตี้นี่ หาดเลียบปากน้ำปราณ หาดเขากะโหลก ตกแลงมาร่มรื่น เพราะว่าเงาดอยตังหลังเนี่ยบังหาดไว้ และเฮาสามารถขึ้นไปศึกษาธรรมชาติบนเขากะโหลก ขึ้นไปชมวิว ถือได้ว่าหาดทรายเขากะโหลกในปราณบุรี เป๋นจุดเช็คอินได้ จากหั้นเลาะเที่ยวตวยเตียวฮิมไก ล่องด้นนี้ไปง่ายนัก สามร้อยยอดหาดได้มาฮอดพัก สถานตี้จั่งเจยลม พักนอนเดอะไวท์คือใจ๋ดี สม ยังกั๋นยามยม โน้มก๋ายเอนอา ตัดนี้หาดสามร้อยยอด อยู่ต๋ำบลเขาแดง อำเภอสามร้อยยอด ก็ถัดลงไปบ่ไก๋กั๋น ห่างจากตี้เฮานอนพักซีบีชเขากะโหลกคืนก่อนหั้นสัก 20 โล ก็หื้อได้ใก้ตี้เล่นตี้สะดวก ตึงเจ๊าแผวแลงค่ำมืด ก็พักตี้เดอะไวท์รีสอร์ท กะตึงขาวส่างล่าง ผ่อสะอาดสะอ้าน สะดวกสบาย อยู่ติดหาดนี้ มีตี้เล่นเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน โล่งกว้างก้างเปย ลมเจยลานหญ้า แล่นกิ้งเล่นกาขาบยั้ง ก่อ จั๊นหั้นขาวแจ้งวาวสะล้าง ฮับหอห่มห้างไพบูลย์ สิกจุงจาไหว วกไหววนหมุน ยู้ไกว่ดันดุน คุ้นเหมือนยามน้อย สถานตี้พักตากอากาศ แหล่งท่องเที่ยวแบบครบวงจร ท่ามกลางธรรมชาติริมทะเล กิจกรรมสันทนาการ ห้องพักหลายสไตล์ บรรยากาศแสนสงบ ทัศนียภาพของภูเขาและท้องทะเลอย่างงดงาม ความลงตั๋วของธรรมชาติตี้ผสาน กั๋นอย่างมีเสน่ห์ ป่อยใจ๋ไปกับเสียงคลื่น เขียวอุ้มตุ้ม เพราะมีลานหญ้าเทียมอยู่ตี้หน้าห้องพัก นอกจากจะเป๋นตี้นั่งตี้เล่นแล้ว ยังมีจุงจาหื้อสิกไปมาสบายอารมณ์แหมตวย เครื่องเล่นสะหนามต่อ ตำเฮียงถ้อย แต้นไก้ตั้งกอยเลิศล้ำ ห้องนั้นหั้นก๋าง เล่นหางหมื่นน้ำ สะใสตอดจ้ำลวงยาว ละลงหลังลัง ก้างสูงโองขาว เลาะไหล ตวยฮาว ม้าวป๋าตมบวน ตี้สระน้ำหน้าห้องพักยาว 30 กว่าเมตร ลึก 110 เซน มีหลายสระ มีสไลเดอร์หื้อขึ้น ถลายลงมาหาสระน้ำ ก็เวียนกั๋นขึ้นล่มๆ เล่นน้ำอย่างหนากอย่างม่วนอี้ละ พ่องดนจัดไก่เมาไปทั่วถ้วน พ่องดึงทบทวนนั่งโมะ ป้อนั้นดันหาดได้มาก่อโละ ปบตี๋นต้องจ้ำดอนทราย ทะเลเป่าว้างเวิ้งก๋างวิวไก๋ ติ๊บสีวิไล ฟ้า ใสต่อหน้า เวิ้งว่างกว้างใหญ่ ต๊องฟ้าสดใส อากาศบริสุทธิ์ ก็เป๋นตี้ตี้ตังคนตังใค่มาปบปะบรรยากาศทะเลยามแลงกั๋น มีตี้นั่งเล่นเดินเล่น กิ๋นลมชมวิวเมาะๆ หนตางไป ตางรถยนต์ก็ไปตวยถนนเพชรเกษม เลี้ยวซ้ายบริเวณ กม. 254 ตรงตี้เข้าเขากะโหลกหั้น มุ่งหน้าต๋ามตางกุยบุรี เมื่อเถิงวัดพุน้อย หรือถนนสามร้อยยอด มุ่งหน้ากุยบุรี ผ่านวัดพุน้อย เข้าซอยสามร้อยยอด 25 ก็ตรงเถิงบริเวณหาดสามร้อยยอด แค่ 2 กิโลเกิ่ง ตะวันลดแสงลงแฮงยามลา เขียนเข้าเมฆามากม้อย แสงย้อนฟ้าต่ำ ส้มดำผาค้อย หดหายเตื้อน้อยโค จร งดงามอย่างนี้วิถีเติงตอน พระจันทร์ลากร ฮ้อนหายเย็นเข้า แลงๆ ช่วงตะวันลับฟ้า ลมแผ่วเบา กับบรรยากาศแจ่น้ำทะเล ผ่อท้องฟ้า จินตนาก๋ารกับสีแสงสะท้อนจากก้อนเมฆ เป๋นสีทอง สีส้ม สีดำ ตี้หาดสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด ประจวบคีรีขันธ์ เมาะบ่ใจ้ซะหน้อย หาดสามร้อยยอดเป๋นชายหาดซึ่งมีความเงียบสงบ ชายหาดขาวยาวประมาณ 7 กิโลเมตร ความสวยงามร่มรื่นด้วยทิวสน มีเตียงผ้าใบหื้อเจ้า แต่ก็บ่ปอนัก ชายหาดค่อนข้างสะอาด น้ำทะเลตื้น ลงเล่นน้ำได้ แต่น้ำทะเลบ่ปอใสนัก มีเปลือกหอยป๋าดาว สวยงามมาก หาดทรายยังอุดมสมบูรณ์ ชายหาดสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของเกาะนมสาว เกาะละวิง เกาะลาม และเกาะลาวัง สามารถดำน้ำผ่อปะก๋ารังได้ เวลาน้ำลงก็ย่างไปหาเกาะนมสาวได้ บนชายหาดมีตี้พัก ลานก๋างเต็นท์ รีสอร์ท และบังกะโล มีร้านก๊าชุมชน ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ก้าบริก๋านบ่แปง มีรีสอร์ทตี้พักติดทะเล มีถนนกั้นก๋าง ราคาก็บ่แปง เริ่มต้นหลักร้อย จาวบ้านบริเวณนี้ประกอบอาชีพประมง และหื้อบริก๋านตี้พักแก่นักท่องเที่ยว หาซื้ออาหารทะเลตึงสดตึงแห้งได้ หาดสามร้อยยอด ยอบจังยังใค่หลงหลายเน่อเจ้า ฮอดต้องได้เซาไปละ จอดจ้อยจ้อยจ๋า ลัวลาเว้าว่า หยุดก๋านหำอี้เน่อนาย จบลงเต้านี้ เต้าอี้ยังใค่ ป้อยป่งลวงลาย ไว้เหียเต้าอี้ ขอจบบรรยาย ไว้เหียเต้าอี้ เต้านี้สู่กั๋นฟังก่อนแลนายเฮย